adalah yang menyangkut ureuëng sakét. Kemudian salat duhur, sehingga dalam masa sakét geutakat bak asa eunteuk akan puléh sakét, lalu kemudian seumayang luhur nyoe hana geuseumayang hinan, dan kemudian geuniet jamak takhir, ék jeuet bak ureuëng sakét jamak takhir, karena pakon geuyakin kon, tetapi bak pada peuneunyum geuh bak seumayang asa eunteuk han lé jeuet keu sakit. Mungkin juga jawaban tersebut mohon diberi jawaban oleh Walid di Samalanga. Walid, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bre baju menyulung bisa diam pakam nan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka deungon ka ujeuen nyoe. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Dengan mengucapkan puji dan syukur kepada Allah yang ka neubri keizinan, taufik hidayah, riayah dan maunah kepada geutanyoe mandum bak uroe nyoe dapat talaksanakan suatu acara muzakarah ataupun berbincang-bincang dalam lintasan ilmu pengetahuan. Makanya ini suatu majlis ilmu di mana membahaskan tentang ilmu. Maka alhamdulillah kita ucapkan dengan hadir gurée-gurée, abu-abu di noe, jelas sudah beberapa masalah yang na kadang-kadang dalam hati ini belum jelas. Dengan ini kita ucapkan alhamdulillah. Rahmat dan sejahtera ke hariban besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada Rasul sekalian. Terima kasih penghormatan ke Abu yang po dayah nyoe, Abu Keudai Dua, dan kepada abu-abu pemateri, baik Abu Palu Gading, Abu Kasih Sayang, Abu, Abi, Aba, Abati, teristimewa Abi Daud, dari jeuôh-jeuôh ipat dari Banda Aceh. Juga tidak kalahnya, tidak kalah pentingnya Abu Madinah, ipat Madinah ka trôh keunoe. Mudah-mudahan peue nyang disampaikan lé Abu menjadi ilmu, dan kepada Abu di Tanjung selaku kiblat geutanyoe dalam menentukan kiblat. Nyang meunyoe na seumjit dia na paih kiblat nyang bak Abu. Nah, droe nyan muphom dalam ilmu nyan. Nah, dan meunan cit para Abu Isma kepada Abu Manan, Abu Blanjun, tadoa bak Allah panyang umur dia mandum. Dan mudah-mudahan muzakarah nyoe bisa menghidupkan agama Islam, menghidupkan agama, menghidupkan hukum-hukum yang ka mati. Terakhir sekali kepada ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian yang ka berhadir. Ulôn tuan teulat bacut berhadir karena kurang sehat nunggu. Maka karena panggilan dari Abu kepada juga han tajak tasang karena meugeuri. Lebih-lebih Abu langkah rumoh keudéh neujak oleh. Sebenarnya jeuet tuan jak karena baroe na acara sidéh, dan uroe nyoe pih na acara teuk lé leuhô dengan makal sisikan. Leubeh-leubeh dalam rangka kajian ilmiah. Terima kasih kepada semua. Lôn tuan ucapkan alhamdulillah berkali-kali, Teungku. Leu that-that ilmu yang ka meurumpok uroe nyoe. Karena leubeh-leubeh kamoe nyang ka tuha lagée nyoe, hai tuha meudéh hana, inoe nyang tuha nyang ka Abu Tanjong nyang tuha, Abu Ru, dua nyang juan tuha, tuan kon, kon tuha kheun. Ya, tuha, tuha, tuha pu ada kheun. Hana ta tuha pi, takheun muda pi hanjeuet. Tuha pi hana that. Leu that-that pikeran-pikeran, leu that-that pendapat-pendapat nyang ka neupeugah lé Abu. Akhir sekali, adalah nyang neutanyong tanyoe teuntang peue jamak seumbahyang. Ya? Jamak seumbahyang lé ureuëng sakét. Na teupeue lé mi jamak seumbahyang? Hana teupeue. Nyan peusapat dua boh seumbahyang lam saboh watée, ya. Watée jamak seumayang, hana lé ikam. Watée tajamak seumayang, tapeusapat dua boh seumayang lam saboh. Neutém kheun lagée lôn kheun. Apa itu jamak sembahyang? Di keumuka, ka ilmu nyang geusaru nyoe. Nyoe patéh kampanye raja raya di su. Apa itu jamak sembahyang? Geupeusapat dua seumbahyang lam saboh watèe. Nyoe nyang salah na bu padum ilôn na salah tu, ha? Seumayang leuhô ngon seumayang asa, geuseumayang bak saboh watèe. Seumayang Maghrib, seumayang Isya, geupeusapat seumayang bak saboh, meunyoe teukeudi leuhô tatarek bak asa, geukheun peue jamak takhir. Asa geupeuawai bak leuhô, geukheun jamak takdim. Adapun biasa geutanyoe meuikat sabe jamak deungon kasar. Peue arti kasar, tapeusingkat seumayang nyang peuet rakaat jeuet dua. Maka dalam peulaksanaan jih, na jamak tok-tok, na kasar tok-tok, na kasar jamak meujampu lawok. Teuh jamak tok-tok, peuet rakaat taseumayang leuhô, peuet rakaat taseumayang asa, tapi lam saboh watèe. Nyan kheun jamak tok. Ataupun Maghrib, taba ban tapeusapat bak Isya, geukheun jamak takhir, nyan jamak tok. Ataupun Isya tamaju bak Maghrib, geukheun jamak takdim, jamak tok. Ataupun kasar tok-tok, leuhô dua rakaat, asa dua rakaat, hana, leuhô lam watèe leuhô dua rakaat, asa lam watèe asa dua rakaat, Isya lam watèe Isya dua rakaat, nyan kheun kasar tok. Ataupun meujampu lawok, jamak dan kasar, karena masyarakat dalam pikiran geutanyoe ureueng awam asai jamak dan kasar dan dua sejoli dua ikon. Peue jeuet na jamak tok-tok, na kasar tok-tok, na jamak dan kasar meujampu lawok. Nyang hana pat ija jamak dan kasar leuh aban seumayang Maghrib dan seumayang suboh. Suboh hana jeuet tapeuék lé keu saboh. Maghrib hana jeuet lé tapeupaneuk keu saboh sideungoe. Makanya Maghrib teutap jeuet tajamak, ha, suboh jamak hanjeuet, kasar hanjeuet. Maka ita nyang lé gob nyang hiém lam namiet. Seumayang limong, teuh jeuet tajamak, teuh jeuet takasar, teuh jeuet jamak dan kasar, teuh jamak mantong, teuh kasar mantong. Nyan beujeuet teungku. Meunyoe gohlom jeuet geutanyoe tanda hana lom meundalam dalam peugah kabeh. Persoalan keu lôn tuan ubeuet sagai. Nyoe treun beutôi lé Abu. Tuan Walid teungku, meunyoe Walid ubeuet beutôi. Nyan na Abu, leubeh-leubeh Abu, Abi, nyan leubeh Abi, di peukon di Banda Aceh. Nyan jeulaih mandum bak droeneuh nyan, tuan hana. Leubeh-leubeh tuan nyoe ka meujampu lé nyan. Lam uleue han droen teupeu pih. Leubeh-leubeh karab pemilu lam uleue han droen. Karab peuet ploh droe kata calon presiden, karena presiden baru nyan lam uleue han muhli. Nyang na lôn rumpok nyang pat lam kitab nyan adalah wa yajuzu jama'. Jeuet tajamak leuhô ngon asa, Maghrib ngon Isya ngon teuma ujeuen. Nyoe keuh meuteue ujeuen. Nyoe bungphom nyoe meuteue ujeuen. Supaya manjeuet tiga teuseumayang. Pajan that nyoe. Jeuet tajamak seumayang leuhô dan asa deungon seubab ujeuen. Nyan, jamak peue? Jamak takdim. Ha. Lheuh asa tatarek bak leuhô, jeuet. Ha. Isya tatarek bak Maghrib, jeuet. Ata bila na ujeuen. Kon meuseue ujeuen. Na ujeuen. Nah, karena itanyoe tapeugét jamaah bak saboh teumpat bak masjid, ha mungken tawoe tajak lom karena ujeuen, maka sigoe tajak laju. Lheuh seumayang Maghrib, tarek Isya bak Maghrib. Dalam seumayang Maghrib, nyoe Isya, Isya lheuh seumayang lam watèe Maghrib. Nyan lheuh seumayang Isya langsung jeuet teuseumayang Maghrib. Pakon? Karena seubab jih uzur ujeuen. Keusoe geupeugah lil mukim bagi ureueng nyang berdomisili di gampông, bagi di gampông. Mai bak meunan teukeudi miseue jamak takhé keudeh. Mugreb taseumayang bak Isya. Ha. Mugreb taseumayang bak Isya. Meunan cit leuhô taseumayang bak asa, bah, bah. Mana? Wal jadidu man'ah ta'khiran. Peundapat Imam Syafi'i di nanggroe Mesir, nyoe hanjeuet tajamak takhé. Meunyoe di jamak, meunyoe nanggroe Mesir nyan, mungken di nanggroe Irak jeuet. Meunyoe meunan, tacok mantong nyang kuat-kuat inoe, jeuet tajamak seumayang takhé deungon seubab ujeuen. Deungon na syarat-syarat jih. Peue syarat? Nyang peurtama, meunyoe tadan banda syarat jih, na ujeuen bak awai doboh seumayang. Seumayang Mugreb pih na ujeuen, seumayang Isya pih na ujeuen dalam watèe tajamak nyan. Nyoe nyang na lôn teupeue lôn. Geupeugah lé Kaljubi, nyan, kharaja bihi al-wahal. Hana si tajamak nyoe ngon seubab leuhôb dan angén dan dulmah seupôt-seupôt dan teumakot teumasok dalam peuperangan. Nyoe fala jam'a, salibah kuliah hana jijak, tidak ada jamak di situ. Wa kadzal marad, meunan cit sakét. Geutôh bab teuntang sakét. Nteuk beutôi labu. Khilafan liman masya sahibu raddam ala raudhah min jawazil jama' bi taqdiman wa ta'khiran. Tetapi na pendapat dalam raudhah boleh jamak, jamak takdim, jamak takhir. Meunyoe meunan teukeudi miseue sakét, na pendapat geukiaskan sakét lagée ujeuen. Sebagaimana ujeuen jeuet tajamak takdim, meunan cit sakét jeuet tajamak takdim. Kiban syarat jamak takdim bak sakét, meunan syarat jamak takdim bak ujeuen. Peue bak ujeuen? Seumayang Mugreb na ujeuen. Seumayang Isya tatakbir na ujeuen. Na pendapat bak saleuem-saleuem mantong ujeuen. Kampung mi. Keempat, untuk malam maju. Untuk malam maju. Teukeudi miseue meunyoe untuk malam batée seumayang Mugreb ujeuen, nyoe Isya, Isya ujeuen peugah teungku. Hai kamoe jamak tapraktek tu. Praktek ta inoe kadang-kadang ureuëng hana praktek kan nyang keujeuet jiôh ju huköm. Nah, peugah bak teungku imum nyoe geutanyoe malam nyoe tajamak karena ujeuen. Karena untuk dari Mugreb Isya na sijeuem tempo, meunyoe tawoe ta na pajoh kudi hase tagisa hana lé jamaah. Jamaah di masjid bék mahir moh. Nah, kai jamaah nyoe di masjid ataupun di tempat-tempat yang sifatnya umum. Makanya praktek ju. Nyoe dalam seumayang Mugreb, taniet Isya, tatarék, taseumayang bak Mugreb. Batée seumayang Mugreb, Allahu Akbar, na ujeuen. Tasaleuem, na ujeuen. Takbir lom masa seumayang Isya, na ujeuen. Tasaleuem pih na ujeuen. Nyan sepakat ulama. Karena meunoe, masalah fiqhiyah nyoe, masalah ijtihadiyah nyoe. Le that-that adalah digunakan akal, lebih-lebih kebutuhan karena kebutuhan darurat, kebutuhan ammah. Nyoe pendapat nyoe marat nyoe adalah aban beukena pendapat sahibur rad karena gikut bagi raudhah min jawazi jam'i bi taqdim wa ta'khirah. Nyang meunan. Jadi, pendapat untuk ureuëng jamak sembahyang karena sakit, nyoe alah geukiaskan, geusalah ulôn tuan kepada sebab jamak karena ujeuen. Kiban syarat jamak, di antara laén bunoe meunyoe sakit, kadang pendapat aban nyang kuat laju, jamak takdim pada masa sakit, saban lagée masalah ujeuen, Nah, adalah beuna ujeuen beuna sakét bak awai dua boh seumayang, supaya nyoe langsung ada keuntoran. Na ujeuen peurtama, na ujeuen keudua. Meunan cit pendapat nyang kuat, watée salam nyang peurtama pun beuna ujeuen. Nyoe inoe ka karajih, mudah-mudahan peue nyang sampaikan meunyoe teukeudi miseue na beureubeudaan, tulông abu-abu, abi-abi, wali-wali neusampaikan peue beutôi. Lôn siap meuneurimong kritik dan siap meuneurimong pembeutulan, peuntasaihan. Hana mau teugak beunang basah. Karena geutanyoe hana nyang sempurna, leubeh-leubeh lôn tuan nyoe, ôk ka abéh putéh, janggut ka abéh putéh, hana peugah haba. Mantong mu doro treuk, ma peue tameudawa mak ulang pada ku. Ya kira-kira nyan mantong nyang geubeuban ka ulôn tuan teuntang masalah salat. Apakah boleh sakit berat? Sakit berat. Nyoe sakit, maksud sakit berat nyang ada uzur. Waktu salat zuhur sehingga ia dan tidak lagi. Pertanyaan, apakah boleh ataupun tidak? Nyoe teuntang fikah terminak teban. Meunan cit. Sakét. Nyoe dan geutanyoe akan berkekalan sampai waktu kedua. Meunan cit ujeuen. Makanya geusyaratkan, bèk dan mantong. Pada waktu pertama adalah ujeuen, dan salat kedua pun dalam keadaan na ujeuen, walaupun dudoe kai pirang. Apabila kai pirang, nyoe ka glah seumayang, woe rumoh. Tapi yoh khanduri, jeuet takuyuen laju, hana payah dari insya. Nyoe keuh nyang lôn sampaikan, leubeh dan kurang terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Juga pertanyaan yang dijawab oleh Walid, pertanyaan yang sering terjadi di dalam amalan geutanyoe setiap saat. Apabila aturan yang ka disampaikan oleh Walid sesuai dengan tercatat dalam isi kitab yang disampaikan juga, maka pelaksanaan dan pekerjaan ka jeuet talakukan. Bukan hanya tasimpul hana taingat kepada putra nyang na bak syarat, tapi nyang taingat mantong keu ureuëng itoh jeuet di ureuëng gampông jeuet peusapat seumayang asa keunoe bak leuhô, hana meuingat putra atoran. Jadi meunyoe sikharot tacok, sungguh tatakot hana lumpang lagée atoran nyang ka teujadi. Yang terakhir merupakan juga pertanyaan yang ketujuh. Namun dalam pertanyaan yang pertama sebagai jawaban untuk pentasahih bak Imam Nawawi, tetapi yang diajukan pertanyaan untuk menjawab sebagai pemateri dalam nan, maka yang ketujuh adalah sekaligus Abi sebagai pemateri yang ketujuh, juga sebagai yang terakhir daripada isi pertanyaan ban tujuh macam.